Treno regionale proveniente da Ventimiglia e diretto ad Alassio in arrivo al binario 3. Treno regionale diretto ad Alassio in arrivo al binario 3, ferma in tutte le stazioni. È vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio, allontanarsi dalla linea gialla.